Angu mbuhanggu, dangu riki mata pa itinda, ba ta patua mangarani angu, rukuna na Pamaringu Eti la kanal YouTube YKB GKI TV. Dangu na pulungu na padihanda la rehi yena, welingu la buku wasiatu. Wunangu Yohani la kaudu 12, la mata 20 lupa la mata 36, na pingina, kameni welingu la harikana i Karitu. Taka nyungga duku, jaka papajanggakaka welingu la pinu tana, napa ku kameni ndabaya na tau lai nyungga, wana. Yohani, na kaudu 12 la mata 32. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu. La minggu-minggu mayilana i Miri Yehu Karitu, ningu pa arangu nangu papingi duma la pambilu hiamanya, nggaraya na papada buak-buak tanda. Na pa arangu yena ya duyaka langika nyungga ba ningga la padua na kuwahana na pinu tana, ba ta padaingu la pamandu, dangu ba ta karada kuna na pawuku dangu na pambuhana i Allah. La padua na kuwahana na pinu tana, jaka ndia wana. La padua na kuwahana pinu tana, la padadungka nu nyuta, jaka ndia wana. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu. La huratu na i wunangu Yohani, la kaudu 12 la mata 32, i Miri na pakaluakanya nadu, la rehina ba papajanggaya na kameni halaya mbu ndabana na tau la pinu tana. Na ihina ba papajanggaya ya duyaka, la rehina i Miri Yehu Karitu ba harikanya. Lia na matumbu ba harikanya i Miri, na kameniya na banjaru hawiangu, hi lupangu da mai lai nyuna. Ba na pakaluakangu na i Miri Yehu la paduada da tau Yunani, da mamai pahimbuya i Miri Yehu Karitu. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu. La handia i metina i Miri Yehu Karitu, dangu na hadanguna, da buak baru halaya na Li Manangu la pinu tana. I wunangu Petru, na patakanya na Li Manangu la Roma. I wunangu Paulu, na patakanya na Li Manangu la Ahia Kudu dangu la Europa, Pahurungu la kaudu 10 lupa la 28. I wunangu Apolo, patakanya Li Manangu la Mahir. I wunangu Filipi, na patakanya na Li Manangu la Europa. Ba ndedi pa na ndaungu 100 Masehi, na Li Manangu yena mbada pakada haladanyaka la Hiria, Parsia, dangu la Afrika. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu. La dalu lurinda hau lodu hau lodu nyuta, na kali kamenita welingu na mapakamamu la pinu tana. Ba ta namatuyaka na parinju eti wikina, na wengiaranda ba ta jadi hakahina i Miri Yehu Karitu. Ba ta marumbanya na pinu tana yena, na rinjungu la patini ronguya na Li Manangu na mapalupa. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu. Nahu, tuama nanyaka na rehina ba ta bunggahuda da etinda, dumangu la pakamenita welingu la harikana i Miri Yehu Karitu. Hi pekuna hi ta jadi hakahina mapadeningu, dangu na patutu. Amin. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu, hupuna lai yia na pulungu na padihanda la dekuna yena. Ambu rumba du la pa-like, subscribe, da matawa ba ta pangalai na padihanda la rehi na yena, la angu mbuhanda mbu ndabata, na tau na mapawai lai Miri, dangu na marinjungu la patandaya i Miri Yehu Karitu. Kanadu nyuta ba ta marangga padulangu la dalu ba ta buah baria na puluna i Miri, dangu angu mbuhanda la YKB. Matawa ka na papurunda wai mangulu, wai maringu welingu lai Miri Yehu Karitu. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.